الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги, Аллагьас жиндие гӀилму кьурав чи. ГӀалимзабаз абулеб буго, гӀилму, нилъер шаргӀияб, исламский гӀилму гуронаниги, бокьараб цоги нилъее жизненно необходимый, къваригӀунеб гӀилму Аллагьас цо чиясе кьун бугонани, гьев чиясе бахчизеги бахчанани, Аллагьас гьев чиясда къиямасеб къоялъ цӀадул чӀолохъ жубалин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуца хӀажалъана, гӀилму цӀаларав чи гӀемер чи вуха. Данный момент именно дов гӀилму цӀаларав чиясе хӀажалъани, хӀажалъиги букӀун, доле дов чияс дов гӀилмуги бахчанани, кьечӀо доб гӀилму, чӀухӀун кьечӀо, цинги малъи гӀадин чи гьечӀин абун кьечӀо, цоги-цоги жиндиго бокьун, цинги кьечӀо. Доле додинан кьечӀони доб къватӀиб, кьечӀони доб гӀилму. Ила къиямасеб къоялъ Аллагьас гьев чиясда цӀадул жахӀалъул чӀолохъ жубалила. Щив чи вугонаниги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца цоясе шафагӀат гьавурав чи Аллагьасул цо хӀадалъе. Гьанже цо чиясе тӀад ккана шаргӀалъ бихьизабураб хӀад. Зина гьабун, 100 тӀил кьабизе, гӀаракъи гьекъон, цинги 40 тӀил кьабизе, цинги цӀогьор ккунани, цинги досул квер къотӀизе, додаралъ цоги-цоги тагӀзирал, ай шаргӀалъ бихьизабураб хӀад букӀуна, чияс гьабураб мунагьазеха, преступлениязеха, доб хӀад бугебха. Цояс досие шафагӀат гьабун, шафагӀат гьабун абурабго, досие кумек гьабун. ВачӀун досго гьесда кьабугин абуна, гьесул квер къотӀугин абуна, цинги гьесул добгоха, ну, кьабуге, гьесда гьеб тӀад хӀад кьабугин абун шафагӀат гьабун. Гьеле гьев чи, пакайав чи хьвадилев цинги, гьанив хьвадана, дой хьвадана, гьазда аскӀун, дозда аскӀун движение дов чи. Гьеле гьев чи абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул ццин бахъинада гъоркь вукӀуна, гьеле гьеб жо тезегӀан. Авараг заманада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къурайшазда гьоркьоб къадру-къимат гьечӀевиялъ цо жоги бикъун, дода хӀад кьабизе вугеб мехалъ, цинги дов асхӀабзабаца, цинги Зайд витӀун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги долъие шафагӀат гьабизе, аварагасул кутакалда ццин бахъуна цинги. Дуе Аллагьас бихьизабураб хӀадалъе шафагӀат гьабизе бокьун бугин абун аварагас, валлагьи, МухӀаммадил яс ФатӀиматица бикъанани, жинца долъул квер къотӀулила. Ай, шаргӀалда жаниб нилъер гьанже хӀукумат бокьа бакӀалда нилъер гьанже данный момент. Бокьа преступление гьабунги, обязательно дов къватӀив вахъинги, досие доб тамихӀ гьабичӀого букӀинги нилъ хӀалтӀулха. Амма шаригӀатский хӀукуматалда, цинги шаргӀалъ бихьизабураб хӀад, доле дове гьоркьоб галицин горха цо хӀарп абизе бегьуларо. Абуна, гьев чи Аллагьасул ццин бахъинада гъоркь вукӀунила, доб дов тезегӀан. Щив чи вугонаниги абулеб буго цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къец камураб бусурманчияс жинда кутакалда ццин бахъун. Дуца лъазеги лъала гьечӀунани дов. Гьанже лъазеги лъала гьечӀун абураб буго, дуца хӀакъикъатги лъала гьечӀого, бахъана цо чияс цоги чиясда ццин, гьеле гьев чиги Аллагьасул хӀакъалде данде вахъарав чи вугила, данде чӀарав чи вугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги ццин бахъинабизе дов чи хӀалтӀизе бегьула, дов ццин бахъинабиялъе, ай, Аллагьасул ццин бахъиналде жинца баккабахъи гьавурав чи вугила гьев чигиха. Гьелев чиясе нагӀанаги букӀила Аллагьасул къиямасеб къо щвезегӀан. Гьев чи зулму букӀиналъул гӀоло, «ألا لعنة الله على الظالمين», Аллагьас абухъе Къуръаналда, цинги Аллагьасул нагӀана буго гьеле зулмучагӀазе. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги, жинца цоги чиясда тӀасан цо хабар тӀибитӀизабун, бусурбанчиясда тӀасан, рагӀиялдалъун. Абу ахирзаманада нилъер, цинги домехалъ нилъер абураб рагӀи, цинги къватӀибхун гӀемер чиясе щулареб букӀун батанани, тото чавше гӀумруялъ кӀалъаниги чияс гӀин тӀамуларев, цинги цохӀода жинхъа гӀенеккуларев вукӀун. Гьаб заманалда цинги соцсетабиги рукӀун, батӀи-батӀиял аза-азар, цинги группабиги рукӀун, цинги цо чияс рагӀи, цинги миллион чиясги къвалх рагӀинабизе. Щив чи вугонаниги, цоги бусурбанчияс тӀасан жинца цо хабар тӀубитӀизабун. Гьеле бусурбанчи, гьеб хабар тӀубитӀизарав чиясе гьеб жо гьабунги гьечӀунани, ай, рогьолъул буго цо чиясда. Бикъан абулго бикъичӀи чияс, босан абулго босичӀи чияс. Нилъер хӀанчукӀун гьадин гьабун рагӀунила, лъицалго щибалго абун рагӀунила, лъицалго щибалго гьабун рагӀунинги абун. Досде аскӀов армехалъа добацги батуларо, итла досде аскӀов гьикъи итлан армехалъа итлъинги итлъунаро. Цинги гьав тенанчин абула, цинги задний кьула. Чанги додина гӀадамал тӀасан, цинги маргал, тӀуритӀа ругел маргазул, гӀемерисезул, цинги рачӀги батуларо. Цинги тӀубитӀизабун букӀуна шар-шаралъуха. Группа бачӀун цо жо, дов группа обязательно дов чияс цоги цо щуго группа рехиз ккола. Ай, додинаб марага, додинаб цинги чияс гьаричӀел ругонаниги, хӀатта гьарурал ругонанигиха. Нилъ бусурбаби Аллагьас хӀинкъул чагӀи рукӀин ккола, нилъедалъун доб къотӀулелъунха. Дихъ щвана дов жо, лъан дидасан дальше инчӀо дов жо. Амма дихъ бачӀана, дид цоги щуго бакӀалъ битӀана. Дова жанивги цоги чияс цоги 10 бакӀалъ битӀана, группабалъ битӀана. Кутакалда бигьаяб, мунагьилин кколареб, жаваб кьезе кӀолареб, дуналъ жаваб кьезе кӀолареб, цинги гьикъани гӀоркь рачӀ батулареб, цинги цо жо бицун батани, кӀиго тӀадги лъун бицунеб. Гьеб жо тӀибитӀизабу цо чияс, дов чияс доб гьабунги гьечӀо. Гьасие къваригӀунги буго дов чи инжит гьавизеха. Гьаранч халкъадаги сурала, гьазул къадру-къиматги хола, халкъа цурезе, гьаб дуналалда. Цинги авал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, виччасе букӀунеб жо, кана хӀаккъан гӀалаллагь, Аллагьас жиндаго тӀад босун буго. Нилъер бокьарас цоги тӀад босани, нилъеца гьабул тӀуе гьабулар доха. Амма Аллагьас тӀад босун буго доле дов чиясе гьабизе жо. Къиямасеб къоялъ Аллагьас гьелев чи жиндирго жужахӀалъуве ччузе вуго, жужахӀалъул гӀазаб гьесда чӀамизабизе буго, жинцаго абураб доле доб жолъул мунагь-кӀодолъи лъугӀинегӀанха. КигӀан кӀудияб амматан, гьитӀинаб амматани туда гьаб мехалъ. ХӀатта гьаниб шархӀалда абулеб буго, даимаб гӀазабилин абулеб буго цо-цо гӀалимзабазха. Гьеб чиясе даимаб гӀазаб букӀунел. Ан чан хабар, чан бугьтан, чан гьедин марага, чан цинги гьечӀеб жо. Нилъер аза-азар группабиги рагьун, именно лъидина бугебги гьечӀебги щинаб жанибги хъван, обсуждениеде лъолеб. Цинги долги рагьун, жал цӀалар чагӀила, жал цинги диналъ хӀакъ халкъада бихьизабураб чагӀинги абун, жалго цереги ккарун, эдецала халкъалъул бера рагьизаругила, халкъада хӀакъаб жо бихьизабулгинги абун, гьале гьаб цо гьавуницинха. ХӀатта кӀодо кана хӀаккъан гӀалаллагь, Аллагьас жиндаго тӀад босулеб буго къиямасеб къоялъ чи жужахӀалъув лъугьинавизе, жужахӀалъув вежизавизе, инца абураб жо лъугӀинегӀан. Ай, дуба, дов группаба жаниб абур аза-азар жо. Дов группабасан аза-азар чиясул, цинги рекӀелъ бижинабураб квешаб мнение доле дов чиясдехун дос гьабицинабичӀеб жоялъул. Ма гьелинщиха гьел рукӀара, цинги гьедин гьабулчинщиха гьел рукӀара, цинги тӀокӀун гьезда божизе гьечӀо, цинги чанго гӀенеккун цо чидулъухъа, балагьун цо чидулъухъа, цо обязательно цинги рекӀелъ цо жо бижун доле дов чияс тӀасан. Доле чанго аза-азар чиясул рекӀелъ додин жо гьабичӀеб жо сабаблъун бижинеги гьабун, чанги чияса дов уже досдехун букӀараб бербалагьи нахъ гьабун, дов инжит гьавизин уже байбихьун, или гьеб жо лъугӀинегӀан, гьеб буги лъунар жоха. Гьаниб цоги хӀадис бицунеб буго, къиямасеб къоялъ жиндаго бихьичӀеб макьу цо чияс бицани, жинда макьу бихьаниги, чи тӀамулев Аллагьас кӀиго ролъул мугьалъ гарацӀ базе, амма гьесда кӀвезеги кӀоларилебха. Доб бугеб гӀазабха, лъунар гӀазабин, доле додаго релълъинаб бугин абун абулеб буго гӀалимзабаз гьалъ хӀадисгиха. Ай, кутакалда чиядасан рагӀараб жо. Цинги къватӀиб нилъедасан уже къватӀиб ине хӀинкъараб заман бугабха. Диналъул рахъалъанги буго, дуналъул рахъалъанги буго. Щайгурелъул нилъеда бихьичӀеб, нилъеда рагӀинчӀеб, нилъедаго гӀинад рагӀинчӀеб жо нилъер бицун мехалъ, нилъеда нус-нус нухалъ, аза-аза нухалъ, цинги гьедин рагӀ-рагӀ жо бицун, цинги доб жо батӀихӀасанги батун бугеб мехалъ, цӀакъ осторожно рукӀин ккола, ладинал чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьалда нилъ ккечӀого рукӀине жужахӀалъу, расгиго WhatsApp сабаблъун, группаби сабаблъун жужахӀалъу нилъ ккечӀого рукӀине. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги, жинца зулму гьабун, цо рокьоб ракьалъ ккурав чи. Зулмун абураб не обязательно цо чи, нилъеца зулмун абураб рагӀи нилъеца магӀарулалъ абулха цо чиясда, нилъеца хӀалаби, досие дов вухин, дов хӀинкъизави зулму. А зулму буго нилъеца гуреб бакӀалда цо жо лъейиха. То есть бихьичӀеб бакӀалда цо жо лъеялде, уже доде зулму абул. Гьанже дуца цо лъимаду кьуна, цо лъимаду кьечӀо, дуца зулму абун лъимаду кьо. Зулму нилъеца абулеб до зулму гуронигиха. Зулмун абулеб гьасул гораб ракьулъ доха. Жиндирго гореб ракь буго. Участок цо чиясул. Участок тун хадусеб жоха. Ункъабго рахъалъа мадугьалзаби рукӀа, цо рахъалъа бугеб. Цинги нух букӀа, яхун аденаб бугеб хур-хер тоги бокьа жо букӀа. Хасго ахирзаманалда бугеб балагь буго гьабгиха. Ракьазул балагь, ракьас унтун ус гьагъалгоха. Цинги нижехъ рачӀун чагӀазул, примерно рачӀун чагӀазул 50% букӀунали ракьазул чагӀиха. Арас кьун букӀана, ун букӀана, жидер букӀана, жидер документал рукӀун, хӀукуматалъ жидер кьун букӀана, цогияс кьун. ХӀукумат кьезе ккани, хӀукуматалъ нилъер ракь кьунигун вачӀу цо чи, жиндир ракь кьун букӀандо, цинги зарукъ бадан сихӀги тун чӀункӀун гьанч доб бакканила совхозалъув. Балагьани совхоз ракьалдги буго. Совхоз ракь бичулги гьечӀо. Совхозул ракьаздасан цо чияс жиндиго цо жо ун дове совхозалъув дов чиясгун кьезабун цо жоха. Досие кьурого дос кьезабуре, дос кьезабуре будо. Доле доб жо нилъеда кӀочонабу. Жиндие кьун букӀан, кьун букӀинчӀо. Доб жиндие кьезабур жоха. АскӀоги хьвадун, цинги гӀарац кьунги, аскӀоги хьвадунги кьизабур жоха. Жиндир гореб жо. Аварагас абула, зулман дир гореб ракь дица ккунани, цо рокьоб, абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас гьелев чи тӀамула, заставить гьавун, гьеле гьеб жо бухъизе. Анчи, нилъеда лъала, нилъер хо бухъизе ккани, то лъаго чола нилъер хо бухъизе. Нилъер къварагӀан 2 сагӀат, поло гьадин ракьги букӀуна, 2 сагӀат къварагӀуна цо 2 метралъа хо бухъизеха. Анчи къиямасеб къоялъа кутакада багӀарараб мехги, багӀариялъа гӀитӀуца кирухъун ин лъалари, гӀитӀуца чӀолохъ жубан бугеб мехалъ, гьединги хӀабижал лъаларугур чагӀи рахъун чӀеца бакӀвачӀ мехалъ, Аллагьас дов чи дуса хӀалабун бухъизабулего доб, анкьаго ракьалда гъоркь щезегӀан. Цоги хӀисаб бачӀунго гьав вухъарилуго. КъварагӀун гьечӀосе бухъи, къварагӀун гьечӀосе, добокьун гьечӀосе бухъи, амма Аллагьас бухъизавудуса доб. Гьаб бухъун лъан велъги толечӀ Аллагьас дов. Дов бухъун тӀад барщин жо. Нилъер цо жо бухъар мехалъа, хо бухъула, цинги хобад бухъаргогӀан жо, добе ракьи жани унар нилъер хобад жанивха. Доб гӀемераб баккулаб, щайгурелъул трамбовка ккуна. Доб бухъарщин жо Аллагьасинги гӀадамазда гьоркьоб хӀисаб гьабун лъугӀина дучияс баччизе абулел. Аллагьас дов кине баччизе абулел, дунги доб, дитӀада, пример, лъунани, дун чӀинтӀу ворищила, дунги дучияс бокьарасул Аллагь кьезбегьу жиндиго, кьечӀониго ботӀозан раккизе босу Аллагь. Доб Аллагьас гьав кин мухъизабулеб, добги шумухъил кӀолвичила, заман гӀолвичила, дов чи хуварвичила, хувавги хуваро. Асхаб гожого Аллагь аварагас лъед бицунав жуха. Ботлъара хадис аварагас лъед бицунав жо. Тоб Аллагь сабиз вугев жо, тоб кинев вугел нилъед лъалар. Нилъед метош тоеб жо, нилъедго тӀад вугев чанго азарго нилъер орган руго, нилъед кин хӀалтӀунес лъаварха. Чияв къо нилъед жаниги ругев, нилъед кин хӀалтӀунел лъаварха. То есть, нилъед лъаз кколев вукӀунар досаго жо. Нилъед лъаз кколев вукӀаран нилъедсин, нилъерго кванирукъ кин хӀалтӀуле, пищеварительный кин хӀалтӀуле, лохъев кин хӀалтӀуле, мозг кин хӀалтӀуле. Мозгалъул 15 миллиард клетка буго, жеги дулъул щиябиз вугинсил лъаварзаха учёныйза жегигиха. То есть нилъерго нафс, нилъерго чарх жеги изучитан лъунечӀо, дунатӀодучун учёныялха. Главное щилани, главное жо буго нилъеда аварагас бицунеб тӀуб гӀазаб. ТӀуб гӀакъуба къиямат къо чи букӀин бугеб. Щи сабаблъун? Жинца чияр, жиндир гор жоха. Чияр абуру жиндирго гор жоха, бокьара. Нух букӀдо, матӀулихъ букӀдо, аденав вужу букӀдо. Оли доб ракь ккурав чиясе бугеб жоха. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вукӀунаниги, щив гьобол вукӀунаниги, цо гьобол ана цоги волас тӀаде. Нилъер анцӀ гьабал гьечӀ, гьабал лъана нукӀого, анцӀ машинабиги раккар мехалъа, цинги гьанидура квартирабиги раккар мехалъа гьабал лъан. Нилъер умумузул рукӀана, умумузул гӀемерги рукӀана. Цинги дов итлъан хъунухъас унеб мехалъ, цинги рекӀун унеб мехалъ. Щияб росулъа цо-цо чагӀазул гьабал рукӀуна. Гьоболго дов тӀадги рещтӀунеб, цинги дос вас родоги балеб, дов кваналги гьавулеб, дальше дов нуха регӀул бакӀалха. Щи гьобол вукӀунаниги, цо чагӀаде тӀад рещтӀана дов, дов досие букӀин кколеб хӀакъги кьечӀо. Ай, гьоболаса кьес кколеб хӀакъ. Аварагас абулаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугони Аллагьасдаги къиямасда къо божулев чи, гьев чияс жиндирго гьобол кӀодо гьаве. КӀодо гьев вуго досие, цинги кванажоги кьола, гьекъежоги кьо, вегир бакӀалги кьо. Досул хӀайван батани, хӀайванги кваназабу. Гьев вуго гьоболасул хӀакъ, нилъер тӀадаб жоха. Нилъер фарзлъун чӀолев вуго. ГьабичӀав чияс досие гьоболлъи гьабичӀо, махӀрумавнас дов жиндирго хӀакъадаса. Гьеле гьоболасе босе бегьулила, гьоболасе букӀине бихьизабургӀанасеб къадар досул изнуги гьечӀого. АнцӀал кваналаричӀого дов чи анкьиз ан. Вахъун хавадан калтуца жиндиго къварагӀан жо дуба чед батаниги, чайги лъун, чедги лъун, цинги дуба хаваданги ваккун дуба хин квана жо батани, цинги хинги гьабун дуба цӀоро жо. Ай, гьас жиндиго хъулухъ гьабиз бегьулин абулуго. Мун чияр дуба вугонаниги, цинги гьоболасе букӀин бегьулгӀанасеб хъулухъ гьалав чияс гьабизе бегьула, гьесие гьелъухъ мунагьги букӀунарин абулего аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. الحمد لله رب العالمين.